Ke 'aku ke xeyunaitɨ, ke xetaka 'iniwa ne, ne putaine Yovi Shosho, hikɨ tepaukɨ Nariz, ya rikɨ pexuawe graduación. El día de hoy nos dirigimos hacia Nariz, en wixárika Tsurixie. Vamos allá porque ahorita son las graduaciones de CONAFE. Entonces quisimos venir, la verdad, muy temprano para ver el acto académico, el acto cívico y también la hora social, que es donde presentan bailables, el vals y todo. Y quiero que también ustedes me acompañen a conocer cómo son las graduaciones aquí en nuestras comunidades como pueblo wixárika. Recuerden ustedes que andamos aquí en la comunidad de San Andrés Cohamiata, en el municipio de Mezquitic, Jalisco, México. Si ustedes me están viendo desde otros países, pues nosotros somos parte de la cultura wixárika y también muchas veces cantamos el himno nacional en wixárika, para que también ustedes escuchen cómo es el himno nacional en wixárika. Así es que acompáñenos, vamos acá, nos dirigimos hacia Tsurixie. Y vean, ahorita que es temporada de lluvia, pues está muy, muy bonito todo este lugar, todo está lleno de vegetación. Sí se siente la humedad, sí se siente la humedad. Ke 'aku xeyunaitɨ xenetsetaxeiya wixáritari, netsete nemutaniuka 'echa neranuitɨwatɨ wixárikakɨ y tsiere teiwarikɨ. Pero tsɨ 'ena tepukuhu teheukɨneka Tsurixie, hikɨ rikɨ mepanayekɨne CONAFE. Xɨka hipatɨ xekatamaika kewa pai ne'uyeikatɨ nemutayane, 'uwa 'Ipitsapa nepɨkiekame, municipio de Mezquitic, Jalisco, kamɨtsɨ tsi xetiu'erieka, waɨritsika xekenanakeni, xeme wixárita xe'utamate kepaɨ tɨtɨ nutikuyune, ke temutiene, mana nekɨkatsie tɨri, mana paɨta kamɨtsɨ, y pa mate nehumietɨ. Y los quiero invitar a que se sigan suscribiendo a mi canal. Ya va empezando el evento, ahí van los alumnos, los padres de familia, junto con sus padrinos, y creo que vamos llegando a buena hora. Vean nada más, está muy bonito el lugar aquí en Nariz, en Tsurixie, aquí está la escuela, las bonitas vistas que hay allá, todo está bonito. Y una disculpa si me ven que estoy así de que sudado, les comento que sí se siente la humedad. Y ya ahorita vamos a presenciar todo el acto cívico, el acto social, para que conozcan un poquito de mi cultura wixárika. Está muy bonito. Estas son las plantas, los árboles nativos de este lugar. Y pues así son las aulas. Les comento que antes yo vine a estudiar aquí en este lugar como una semana. Ya tenía tiempo que no venía, pero así son las bonitas aulas. Ya que ya, cómo se trabaja. Ya estamos a punto de presenciar esta graduación y quiero que ustedes vean lo bonito que son estas ceremonias de graduación. Ya estamos iniciando con los honores a la bandera, el acto cívico. Ahí vemos pasar la escolta de la escuela. Todas juntas. Ya. Mire sus centros la tierra al sonoro rugir del cañón. Y retiembla en sus centros la tierra al sonoro rugir del cañón. Ya se terminó el acto cívico y vamos a continuar con el acto social. Y aquí están todos los estudiantes sentados. Hace rato vimos unas sillas, pero pensábamos que quien sea se podía sentar ahí, pero creo que era para los estudiantes. Aquí estudian preescolar y primaria. 'Unepeteneni yamutai, 'unepeteneni yusikieta, ya tewakukawa watɨwainu. Presenciando un baile tradicional wixárika. Los que están ahí sentados son los que andan tocando con los instrumentos muy tradicionales de nuestra cultura wixárika, que es como un violín y una guitarra. Un homenaje a una gran artista wixárika que se llama Tánima Aguilar. Y pues un homenaje a la carrera de Tánima Aguilar. Ahorita es el turno y están homenajeando a Florencia de Pasión Wixárika, Pasión Huichol. Un gran éxito, por cierto. Y también vayan a seguir a Florencia. Ahora un homenaje para el grupo de Auténticos Wixárika, en especial a Beto Alemán. Y arriba nuestra música regional wixárika. 'Ena peyeme tepu'uwa Tsuri rentiete watsie, ke paine Adalberto. Ni tarnero eri ena ite tau te ku errara todo, me siento feliz. Ena y te va a los graduados merikatɨni el clausura y además ena a los padrinos ya va a saca y más al rato. Muta terreno tamati karti teori te uyeu pers altito sabe tabari manare kabeni abenare karikiuna ne ya ne tiuya paɨ tsiriwi. Se están haciendo entregas de reconocimiento a nivel primaria de los mejores promedios. Ahorita es tercer lugar. Mamaya, padrinoya. Para recoger su reconocimiento. Tabari matsi waɨkawa xɨparepareewieka, educación, pues mana naite, mana tika yiji tika muka. Y recuerden que nos encontramos en la Sierra Wixárika, en Mezquitic y sobre todo en Jalisco. Y jalisciense que se respeta, ha bailado estas bonitas canciones 100 por ciento jaliscienses, de puro mariachi. Y así se siente ser 100 por ciento jalisciense. Arriba Jalisco, arriba México. PRR, la alumna Elida Lisette López Muñoz. Un fuerte aplauso para obtener primer lugar de aprovechamiento. Entonces, mana mamaya, papaya, felicitarles más que nada para yeme más ya'exe tikamiene. Yalitza Citlali López Carrillo. Un fuerte aplauso para obtener primer lugar. Yareka pita pani, mamaya, papaya, por su aprovechamiento y esfuerzo. Kaʻuuwatɨ. Kutiwai karɨ. Tatau tipín tarawa. Tatau tiʻitɨ. Nikali waka tepetimá. Enta kaʻuuwatɨ te takɨli tamachikama waetaki. Sieta kwebi. Escuela ke tiutaine, 'aniwe ke remie. Xɨka pekanene reunión pepɨkaretimani, 'aniwe remɨtimie ke tiyɨne, tal vez meyutimemiwa o niu retiwaika, tsipaɨ kwa retimani. 'Ita tal vez trabajos echuwa rati. Paɨ nepɨtirahɨawe, ke pauka xemɨyɨakai en septiembre, xemɨwarukutua, xemɨwaru'inieta 'ena, pues ya paɨ mexɨa waɨka 'aku katineuteteere tukaari, ya pukawatɨ tsepa ya anene utiuma. Los de Después de todo, ahorita estamos aquí ya en la hora de la convivencia, aquí por parte de la escuela, por la graduación, y siempre se acostumbra, pues, a convivir, ¿verdad? La ahijada, los padres y los padrinos. Estamos aquí nuevamente en Nariz, municipio de Mezquitic, Jalisco. ¿Y qué te está pareciendo todo? Y pues gracias por el video, espero que me sigan acompañando con los demás contenidos que se vienen y los invito a que se sigan suscribiendo a mi canal y me vayan a seguir en todas mis redes sociales de Joby Shoshok. Gracias por acompañarnos y pues gracias por ver el video. Pues ya este evento cívico y social ya se terminó y espero que les haya gustado. Recuerden que me pueden seguir en todas mis redes sociales, en todos estoy como Joby Shosho. Kuitewata, saludos. Kuitewata.